सुनो, यो इत्तो खा लो, एक आध घंटा बाद में तम्हें पानी पिड़ावे आवां हो। भैंस होन के पानी पिड़ा दूं यार। अरे बाप की, मारी भैंस कहाँ गई? अबे तो लायो थो, 8 दिन ही दूध खायो, मारी अच्छी मजे की भैंस चोरी हो गई रे, 80,000 रुपया की ली थी। हाँ, चुप हो जा, चुप हो जा, रुक जा, मैं सीआईडी साहब के फोन लगाऊं। अच्छा। हेलो। हेलो सीआईडी साहब, मारी भैंस चोरी हो गई। क्या? तेरी भैंस चोरी हो गई? अबे साले, अब क्या हम तेरी भैंस ढूंढेंगे? अरे दया, क्या हो गया? अरे साहब, एक की भैंस चोरी हो गई है, बोल रहा है ढूंढ दो। अरे ढूंढ देंगे, वैसे भी अपने को बारिश में केस कहाँ मिल रहे हैं, ला मेरी बात करा। लो। हाँ भैया, कहाँ पे आना है? अरे साहब, यो रामगढ़ गांव है नी, ये पे रोड का ऊपर ही मारो कुआ है, यहीं आ जाजो। ठीक ठीक, अभी आते हैं। लो चलो रे। अरे अभिजीत, चल ना, क्यों बैठा है? अरे सर, आप चलो, मैं मेरी गाड़ी से आ रहा हूँ। हाँ ठीक है, हम चलते हैं, जल्दी आना। ठीक ठीक साहब। अरे तू मत घबरा, अपना सीआईडी साहब आ रहे है नी, वो अपनी भैंस ढूंढ देगा हो। अच्छा। कब आएगा यार ये सीआईडी साहब? मारी भैंस अच्छी मजे की, कई मालूम कहाँ चोरी हो गई। तो दिखाया तो इतना तो मैंने। हाँ भैया, कई रास्तो पूछ रहे कई? चल जाओ भैया, सीधो इंदौर ही जाएगो यो रस्तो। अरे हम रास्ता तो पूछ रहे हैं, पर इंदौर का रास्ता नहीं पूछ रहे हैं। आपके रामगढ़ गांव में किसी की भैंस चोरी हो गई क्या? हाँ हाँ भैया, म्हारी तो भैंस चोरी हुई है, पर तमे कैसे मालूम कि म्हारी भैंस चोरी हो गई? कहीं तमने तो नहीं चोरी है? बताओ जल्दी। अरे हाँ भैया, चुराई है, चुराई है, हमने चुराई है तम्हारी भैंस, मार दूं मती। अबे साले, हम सीआईडी से हैं, तूने फोन लगाया था ना? अरे साहब, माफ कर दो, माफ कर दो, पहचानना में गलती हो गई, मैंने ही लगायो थो फोन। साहब, अभी 8 दिन पहले मैं 80,000 रुपया की भैंस लेकर आयो थो, और उको 8 दिन ही दूध खायो मैंने। अभी सुबह 9 बजे को जैसे घास नाक के मैं घरे गयो, 1 घंटा बाद जैसे उके पानी पिड़ाबे गयो नी, जो देखे तो भैंस गायब। नहीं यार, 1 घंटे में भैंस गायब हो गई? चल बता दो, कहाँ बंधी थी हमें। हाँ साहब, चलो। देखो साहब, यहाँ बंधी थी यार। अभी 8 दिन पहले 80-80 हजार की दो भैंस लेके आयो थो मैं, जेमे से एक भैंस चोरी हो गई। अरे वो चोरी नहीं हुई है, तू ये बता, वो दोनों भैंस लड़ती थी क्या? अरे नी नी साहब, पर तम क्यों पूछ रहे असी? अरे मैं इसलिए पूछ रहा हूँ, हो सकता है वो दोनों भैंस लड़ी होगी, रस्सी टूट गई होगी, जंगल में भग गई होगी। अरे नी नी साहब, वो जंगल में भागी है कि नहीं है, वो चोरी हुई है। तम तो ऐसा करो, मारी चोरी की रिपोर्ट लिख लो, तो मारे बीमो मिल जाएगो भैंस को। अबे साले, पहले ढूंढने तो दे, हो सकता है तेरी भैंस मिल जाए। अरे हाँ हाँ साहब, तम भी सही कह रहे हो, हो सकता है हमारी भैंस मिल जाए। चलो, बीमो बाद में ले लूंगा। क्या करूं इसका? मार साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़। अबे साले, जब तेरी भैंस मिल जाएगी तो बीमा कहाँ से मिलेगा? बात तो सही है। तो ठीक है साहब, फिर तम असो करो नी, भैंस मत ढूंढो, मारी रिपोर्ट लिख लो, तो मारे बीमो मिल जाएगो। अरे दया, कुछ तो गड़बड़ है, कुछ समझा? नहीं साहब, मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा है। अरे इसको भैंस की कम, बीमे की ज्यादा पड़ी है। अरे बाप की, इना बीमा का चक्कर में साहब मार पे ही शंका करबे लग गया यार। अरे साहब, कई कर रहे तम, ये दया समझा नहीं समझा, मारे तो ऐसा लग रहा है तुम्हें मुलजिम नहीं मिल रहे, तो मारे मुलजिम बनाना चाह रहा है। लो ले चलो, मारे ले चलो, लो। अरे नहीं नहीं भाई, ऐसी बात नहीं है, हम ढूंढ के लाते हैं तेरी भैंस। ठीक है साहब। इनंग कहाँ गया यार ये भैंस ढूंढबे? अरे मैं टीवी में देखतो रहो सीआईडी, हो सके इनके कई को सुराग मिल गयो होयगो। अरे दया, एका पूरा खेत में चल चल के थक गया यार, पर एकी भैंस नहीं मिली। हाँ एसीपी सर। क्यों रे, थारा सारा माल में हम चल चल के थक गया, पर थारी भैंस नी मिली यार। अरे साहब, या तो तम म्हारे से पूछ लेता, इनंग का माल में तो मैंने ढूंढ ली, इनंग म्हारे भैंस मिली ही नहीं, इनंग ढूंढ आओ भले। अरे तो या बात थारे पहला बतानो थो नी, फालतू में थक्या हम। चल दया, उनंग ढूंढांगा अपन। अरे एसीपी सर रुको, मैं ये बताओ, सरकार बस अपने दोई के पैसे दे री कई? क्यों? अरे तो अपना अभिजीत कहाँ है? अरे हाँ रे, अभिजीत कहाँ रह गया? मैं उसको ही फोन लगाता हूँ। क्यों रे अभिजीत, तेरे को नौकरी करनी कि नहीं करनी? करनी है? अरे तो आ ना, हम जब से भैंस ढूंढ रहे हैं। आ रहा है अभी वो। हाँ तो चलो साहब, अपन रोड पर उसका इंतजार करते हैं। क्यों रे अभिजीत, कहाँ रह गया था तू? अरे सर, गाड़ी की पंचर हो गई थी यार रास्ता में। गाड़ी पंचर हो गई थी? अब सुन, इसकी 80,000 रुपए की भैंस चोरी हो गई है, उसको ढूंढना अपने को। साहब, ढूंढवा दो तम भी मिलके, हमारी बहुत महंगी भैंस थी, 80,000 रुपया की थी। बात तो सही है यार भैया, तमारी भैंस तो बहुत महंगी मिली, आज ही मैं 40,000 रुपया की भैंस ली है। 40,000 की तूने भैंस ले ली? तूने कहाँ से ले ली रे भैंस? अरे सर, एक भैयो आयो थो मारे कने, उन्ने असी कई थी कि 80,000 की भैंस है, तम 40,000 में ले लो, तो मैंने ले ली। पर मारे असो क्यों लग रहे हो कि यो भैयो है वो? अरे बाप की तो, ये सब म्हारे असी क्यों देख रहे यार, कहीं इनके म्हारे पे शंका तो नहीं हो गई? सुन रे, काई कर रहे हो भाई ना तो? अरे काई नी साहब, मैं तो है नी, लेटरिन जा रहा था बस। अरे तू पहले इधर आ, बाद में चल जाना लेटरिन। अरे बाप की, सही हो, कहाँ से आ गो अब यार? हाँ साहब, बोलो, कई को? क्यों, तूने इसको भैंस बेची क्या? हाँ साहब, मैंने इन साहब के भैंस बेची, पर तम क्यों पूछ रहे हो? अरे मैं इसलिए पूछ रहे हो कि तू या बताओ, भैंस लायो कहाँ से थो? वा भैंस? साहब, वा भैंस तो मारी थी और मैंने ही बेच दी इनके। अबे साले, तू हमें पागल समझ रिया है? देख तो यहाँ पे पागल लिखा है क्या? साहब, यहाँ पर तो कुछ भी नहीं लिखा है। अरे कैसे लिखा रहेगा जब हम पागल है ही नहीं तो? अब तू सच बता, तूने इसकी भैंस इसको बेची है ना? अरे नी साहब, वो तो म्हारी भैंस थी और मैंने ही बेच दी ओके। अबे साले, तू ऐसे नहीं मानेगा। इतने में बहुत है कि तेरे को रोड पे सुड़ा के एक वाहन निकाल दूं तेरे ऊपर से। अरे नहीं नहीं साहब, मुझे मरना नहीं है। साहब, वो भैंस इसी की थी और इसी ने मुझसे बोला था भैंस को बेचने के लिए, ताकि इसको बीमा मिल जाए भैंस का। अबे चमक क्या रहा है? ये तेरी पहली गलती थी, इसलिए हम तुझे वार्निंग देके छोड़ रहे हैं। आइंदा ऐसी गलती करे ना, सीधा जेल जाएगा। और सुन रे, ला दे पैसे। दया, ये आधे पैसे तेरे और आधे मेरे, और तेरे पास तो भैंस है। चलो। चलो। अरे बाप रे, अब तो पैसा भी गया, भैंस भी गई, अने बीमो भी नहीं मिलेगो। अरे इतनी जल्दी आबे की कई जरूरत थी रे? अरे तो म्हारे कई मालूम थी, तम इतनी जल्दी सीआईडी बुला लोगा। आयो रे माँ।